Tay, tay, tay! Nakatulon ko bato! Ah, si tatay mo natawag mo, Pepeng! Hindi pwede nga ako, nanay mo? Duha man kami nga ari diri. Ano nga bato natulon imo man? Nakatulon ka bato? Ay, Diyos ko! Haslo. Nakatulon gani ang bata mo sang bato. Pamangkuton mo pa, daw ilianon ka na imo, ya. O, ano natabo, haw? Tay, tay! Ano mo ko, tay? Ginuyatan mo ko sa tiil kag ginpasuli, haw? Para magwa ang bato natulon mo! Ay, nano ning bana ko man? Nakatulon gani ang bata, ya, bato. Dal-on naton sa ospital. Ginaano mo na imo, ya? Tay, ginataktak mo ko! Buha! Wala gyapon nagwa ang bato. Baw, honey, my love, so sweet. Ginataktak mo imo bata. Ano pamatyagan mo sa bata mo? Ajinomoto? Ano ba, ibutang, butang. Tay, ibutang na ko, nagalingin ang ulo ko. Hoy, Roberto! Ibutang ang bata mo, nabudlayan na, ho? Naslok na si taho ni Mike. Oo, anak. Ha, ara, nabutang ko na ikaw. Nan, nan, nan. Nakagapamati ka na ka? Ang likod mo! Mabugat pa ka bata ko. Galingin ang ulo na ka sige mo taktak. Ano kay mo, Roberto, man? Baw, Diyos ko. Ang bata ko. Tay! Basi mapatay ka na sini? Ay, oo eh. Mapatay dayon. Amo na gani ginahambal ko, nga dal-on ta sa ospital. Sige mo imo taktak, mapatay gid na karon ang bata mo. Ano nga sahi sang bato bala ang natulon mo? Ano kadako? Baw, Roberto, kamango. Di ka nga bato, paras ka ulo nakahanggad, pamatyagan mo, mabuhi pa ang bata mo? Dako gani, tapos, tay, may letra pa nga nakasulat sa amo nga bato. Letra? Natulon mo ang bato? Pero ginbasa mo pa gali ang letra? Unang mana ka gid kay tatay mo. Letra? Ano nga letra? Kuwan, tay, ginbasa ko, tumong ning, kadumdom na ko kung ano nasulat sa amo nga bato. Nan, nan. Kaayuhan lang malipat ang bata mo. Sige mo taktak. Ayaw kay nadumduman na. Ang nasulat amo ang tinaga nga Kondorilya. Kondorilya? Oh, Diyos ko, ang bata ko. Ang lipstick ko, anay, wala. Wala test, bitaw. Tura ko man siya ginpanampon sa pispis. Nga naglupad siya. Ano naman si Kondorilya? Ang tinuga nga may lawas nga ang Oh, Diyos ko, katunga iya Roberto! sang gorilla. Kag ang katunga iya sang Kondorilya, pispis nga Robertana. Kondor. Kung ano man siya may ba? kusog nga pareho sang gorilla. Gorilla? Oh, nagmana gid kini mo, Roberto. Ako si Kondorilya, ang tagpangapin sang katarungan kag ginapugos, bet. Ang tagpangapin, okay sang lang, planeta nga isang ginatawag pispis Kondorilya ang bata ko. Malupad ako. Tagpangapin. Sige to, andam ikaw. Ay, superhero ng mga bata.